MDC wa pait ya ka yaw. Man sñiawsuk dooh kattæ kattæ. Neibhah i na liang yong i da e i ka chithi kam ka tynne ko da pule ha dorbar hall ne. Ong i u toh i na liang yong i, wa ym e lad i u wai ya ka Yaw Mynsiem Shopping Complex katwa ym dep i pynbeit wa ka council wa ka seiñ, lane i u ksoh permit. Na liang yong o la u e u ka assurance toh wa o la kwah u toh wa, kamtæ hi ym kwah u mih yaw yaw ra. Yoh u dooh, toh thooh lad hi pynbeit ya ini kam. Ong i o neibhah ka kam tip i ka khubor wa chibun kiwa ym em de u su, mut boi ki tæ man boi da chah cancel ki. Mut da jia wa leh homework lane de wa pait phi de boi, pait bniah phi boi chem phi sikat de bun kiwa da dooh. Tæ mut boi yoh i u psiah i tæ khlem extend leh. Tæ man ong dooh pait i tæ, tæ man i na liang yong i hi booh ba i toh wa lada ym em ka jingim pynbeit hapyrdi i u ksoh permit, hapyrdi ka seiñ wa ka council, ym e lad u wai ya ka Yaw Mynsiem Shopping Complex. Na liang yong o le, o itu hi kwah u le, ym em i pynbeit man ym e lad. Hynre yow chna wan ki kiar man i lad bai chna hadooh de. Tangwa yei tæ wan na liang yong o kwah u in charge ya yaw ong dooh pait u wa da em ki lad ki ti yow pait hi ni tai saw. Yow wa yow psiah. Man yow sñiawsuk kam de psiah lang tu, yow roi sñiaw lang i. O chim khia u neibhah wa chim kti thymme, ta u em cha chim thymme chim da ya yam ya market. Chim khia sikat u, yoh i klam o, yoh ti jan man kai kti kai kam. Iwon iwon daw yoh ti ban i kam man lai kam cha kam. Hei toh. Bless you. I na ki por, chi por daw i chem o, ya da o le daw o em kam i chem. Iwon iwon ki points, daw ya i, ki suggestion ki daw i, na ka office, tæ mut daw wanrah ki o. Tæ mut i kam office chim khia ki para member la, i share ki, le ni ideas yo ki, kiwon kiwon se go biang, daw rah ki o, o ni clear ki ya ki si. Tæ ka man u bru wa bir i kre lang, i da i kre lang i, tæ mti ban i kam sprang man i kam man, tæ man i ki jo i man i kam bai, bejot, bless you.